Lĕ nau he ƀư nây, knŏng ƀư ma he nơm dơm. Knŏng he ƀư i nuih i tâm du ai nuih n'hâm i dơm, knŏng rnăk gâp, rnăk ƀư ji mi, rnăk oh ƀư samƀŭt, i he tâm du ai nuih n'hâm i dơm ƀư. I he mâu di ôh nuih n'hâm đah kônh têk, đah ƀư sam yô. I he rnăk a lu êng he. He ƀư ueh ma he nơm, ƀă ƀă ni jăp ji. He mâu ƀư ma Brah Ndu. Ê nau rất nguy hiểm. Thì giờ cuối cùng này, nếu chúng ta không cẩn thận, chúng ta xây cất hội thánh của Đức Chúa Trời và xây cất đức tin mình, chỉ xây cất cho mình thôi. Mâm ƀư, vì là he ƀư kơt nây, knŏng ŭch ma ndâk ji kơt nây, gay ma he mâu hôm tâm saơ muh măt, ntŭk nơm he ji khek, nơm he ji biănh, nơm he mâu di măt, nơm he i nuih n'hâm hôm he koh keh, gay ma gâp dê đah ta păng nơm mân gâp koh keh đah che thô ma, gâp ŭch mpôl đah păng, gâp ŭch dê đah păng, gâp ŭch du đah păng, gâp knŏng ma nây mpôl he nơm a dơm, lah gâp saơ che thô ma saơ, gâp mâu ma ôh ji. Ma yor lah nuih n'hâm gâp mâu geh ôh nau Brah ngăn. Lŏng he nhôt nanê̆, lŏng he gĭnh nanê̆, lŏng he rla nanê̆, nau Brah ngăn. Lah he mâu gĭt nanê̆, mâu rla nanê̆, mâu tĭp nanê̆, he mâu saơ ôh nau Brah ngăn. He tĭp nanê̆, he rhi nanê̆, jêh ri he ueh nanê̆ ma păng săk nanê̆. He uănh tâm bri mi nơh ngăn, nau bu tâm pă mpôl. He uănh tâm bri mi aơ, nơh ngăn bu i tâm tơlah păng, tâm ră, tâm jot, bu lah ngih Brah he aơ, ngih Brah khân may nơh tĭng Yuăn. Săk nơh jay Yuăn nơh, bi jŏ ô nơh, bi ha mô. Geh ni lah mâu saơ đŏng ma Yuăn. Gâp rƀŭn ta nây, du bar năm, 7 năm du khul mâu saơ đŏng ma. Ê đŏng ê du hay lah, mâu may, may mâu may gĭt. Ndơ ri mâu phung kơi ta may. May saơ ay ngih Brah khân păng. Prăk phung Yuăn kơ. Bơh ê năm tây ro, mâu phung cho ô lah ê. Từ cái mục sư họ nói như vậy đó, không phải là tín đồ bình thường. Từ cái mục sư, mục sư đó là mục sư uy tín nhất, đã sống ở Mỹ lâu nhất, họ lại gieo cái hạt giống đó cho tất cả người khác, người khác lại chống đối mình. Đó là cái sự không hiệp nhất trong đời sống của mình để xây dựng nhà Chúa. Tôi kêu gọi hội thánh chúng ta, kêu gọi sự hiệp nhất để xây dựng nhà Đức Chúa Trời và xây dựng đức tin với nhau. Gâp vah vơl ma ngih Brah Ndu he, vah vơl gay ma he du ai ndâk njêng ngih Brah Ndu, jêh ri du ai ndâk njêng Brah he. Nhôt nau tâm rnglăp, mâu knŏng nar aơ, mâu knŏng lôch năm aơ, mâu knŏng lôch khay aơ. Ndah jŏ he mra nhôt nau tâm rnglăp. Cha Yau ndah jŏ, cha Yau mê. Du gia đình. Du gia đình. Tơ lah he ndŭt măt. Lu ma hôm rao klăk ta che phi. Phi ueh đŏng che phi mê. Du ri ma nơh. Saơ he nê. Gơm he, he ueh đŏng păng. Tơ lah rao klăk du he. Tơ lah rao klăk bu ji mi. Ueh đŏng bu ji mi. Ngă he tâm rnglăp, tâm rnglăp. Lah rao klăk bu ji mi. Sơm ê mre bu ji mi nê mê. Yơh, mbung bu nê mê. Jrăk, jrao bu nê mê. Mâu blau tâm rnglăp, tâm pă mpôl rih bu nê. Khĭt ta mpôl lah bu hăn tăp, bu ba bu mâu ueh chok đŏng mâu. Bu ji he. Lah pay ueh nê. Lah hăn tăp nơm aơ nơm ri dah bu ueh. Mâu chôt kao si kao ble. Nơm ai lah bu kah gĭt nê. Kah bli grah. Lai bu ri Billy Graham không bao giờ quên cái lời giảng của ông. Mong rằng hội thánh chúng ta hãy giữ sự hiệp một để xây dựng hội thánh này. Một, không phải là hội thánh này của tôi. Ăn hên ôt na tâm rnglăp gay ma ndâk njêng ngih Brah Ndu aơ, ngih Brah Ndu aơ, mâu lĕ phung ngih Brah Bunong. Sang Ơi Adai nê mâu yơh sang Ơi Adai Bunong, mâu yơh sang Ơi Adai Kơho, mâu yơh lĕ sang Ơi Adai Jrai. Nê jêng sang Ơi Adai Ơi Adai, sang Ơi Adai Ơi Adai. Ngih Brah Ndu, ngih Brah Ndu đê. Mâu jêng ngih Brah Ndu nơm aơ, nơm ri. He knŏng phung mât, he knŏng phung rngai, he knŏng phung koh pih koh bri, he knŏng phung mât rngai. Chúng ta là người quản lý, không phải là nhà riêng của một người. Nếu chúng ta coi cái nhà này là nhà riêng của mình, thì chính anh em là người không có đem sự hiệp một với nhau. Tơ lah he nhôt ngih Brah aơ jêng ngih Brah, ngih he nơm, he mâu nhôt nơm nau. He dơi tât aơ ngih Brah he aơ, he mâu săch ngih. May nơm gơ̆ ƀon kŏ he aơ. Ƀon tŭk êng, geh tŭk êng. Ăt may rom pă nê, ăt tŭk geh ƀon tŭk êng. Lah kơt ri, ngai Bunong, kơt ri Bunong, ăt tŭk êng. Lah may mâu rom pă nê, nơh geh ƀon nơh. Lơ jêh ri đŏng say rom, mâu lah nuih dơm, tơ ăt geh rom, tơ lah rom, oh bơh samƀŭt tơ ƀon ta. Bơh jêh mi ri, ta nê jêh nuih, bơh jêh mât tơm jêng. Bơh jêh mi ri, nuih ta gâp đŏng. Ăt gâp rom, oh bơh jêh mât nơh. Nuih ta gâp đŏng, mâu, oh, gâp bơh jêh mi, bơh jêh mi. Nhắn tin mâu plang đŏng. Ê nau jêh nuih ma nơh. Đah oh bơh jêh mât tơm jêng. Tât gâp rom ri, mân đơ mân rom. Nếu như vậy, nếu chúng ta chỉ nhận cái người mình vừa lòng đó, có phải là hội thánh không? Ngih Brah Ndu mâu jêng ntŭk he lah păng ngih Brah Ndu, phung chroh ma Kôranh Brah, he mâu săch phung i di măt dơm ôh. Kôranh Brah mâu săch he phung i di măt ôh jêng. Phung i di măt dơm he rom ƀon ta. Phung i mâu di măt he mâu rom, mâu jêng. Ngih Brah Ndu mâu jêng kơt ri. Ơ oh nô, oh nô ơ, lĕ mâu jêng phung đơng ka. Ăn he nhôt nau tâm rnglăp. Tu phung nau rêh he. He hăn tâm dâng đŏng. He hăn trong puăn jê̆t nau tăng. Nau rêh du ai jêng nau rêh gĭt măt rngai tât ma bu êng. Nếp sống hiệp một là nếp sống biết quan tâm đến người khác. Đó là cái chìa khóa của sự hiệp một. Nếp sống hiệp một là nếp sống biết quan tâm đến người khác. Nau rêh du ai jêng nau rêh gĭt măt rngai bu êng. Geh rŏng tâm ƀon ri nkoch. Rêh kơt nây mâu ta ngăp ta bri tâm ƀon. Rêh jay pa yônh rŏng ma tông dak rŏng. Kađôi sa kah sa ih, vah nghi sa ih, geh piăng sa ih, geh ba sa ih, kuăch chŭr sa êng, kuăch iăr sa êng. Ê mir đŏng nê bu, kăng na đŏng. Mâu ăn ma bu lah păng du chă biăp. Mâu ăn ma bu du lơ pe rpŭng, mâu ăn bu du lơ pe rpuăl. Mir păng, ma păng yơh. Pe ngăn. Mbeh ngăn, kuet ngăn, kreo ngăn. Lah mbeh nê mbơm mbơm oi ha dơi geh. Lah kuet lah kreo ri mâu dơi geh. Lah ndơ he mâu lêng lah, yơ gâp a yơ. Kônh gâp a kônh, mon gâp a mon, lah ndơ prăm mâu lêng lah. Lah sreh jêl du sah ta grom mâu grom. Lah say tâm jêl tâm bri ri. Ma hăn ma nê kônh, mâu geh hăn ê, hăn đŏng mir dơm. Păng ta ri hăn sreh jêl pa. Lah geh say tâm biăp tâm bri ri, ma hăn ma nê kônh, hăn đŏng plâu khŏp he. Păng ta ri hăn joi biăp pa. Ri bu lah nuyh kuet, nuyh vên. Lah nuyh i mâu kuet mâu vên nê, hăn mon tâm ngai. Ma nơh hăn tâm nhăp. Tât ta bri ri say i mon păng sreh jêl mâu blau. Sreh nơh prao i, i kônh nơh prăm prao jê̆t kôl du sah prao i, i mon ri man ma du nchăt ti ai. Ma bri i kônh ma lah jêl păng ri ro ăn nê. Gâp hăn yôk gâp păng bu ur, yôk gâp moh, moh pa piai, piai moh. Hăn hên, hên nơh i oh, pa nơh mâu gĭt sa jêl, moh sreh bên kơ nê kơ en oh hên ya. Kuă jêl pa nơh mâu gĭt i kuŏng, mâu gĭt i jê̆. Ăn nơh hên. Si ai ya ra nơh i ma ai nơh, mâu nơh ai ri. Gâp uănh nơh mâu jêng, mâu jêng. Ta klak tâm yơn siăm. Lah jêl lah hên, lah biăp hên, kơ ôi kôl, rƀŭt i kuŏng, rƀŭt i kuŏng, jêl i kuŏng, mâu gĭt ôh, mâu lah săch i jê̆ jê̆ ăn nơh hên. Iăt măn hên geh ndơ ăn ma. Hên sĭt ta jay ri ngơi kơ bu rai. Nê nau păng nti nê ăn ma. Ri jêng nau rêh oh nô. Nau rêh du ai jêng nau rêh gĭt măt rmei bu êng. Nê jêng i nau khlay băng. Mâu khăch i du ai ri ha, he gŭ tâm bri mi a. Jay bu bu a he, mâu dơi khăch i du ai. Mâu khăch tâm rnglăp, mâu khăch tâm gop. Bruă jêh lah mrăm mrăm chop măt ma jêh. Mbu he joi. Hôm ai geh kônh, hôm ai geh wa, hôm ai geh ndŭl, hôm ai geh mpôl, hôm ai geh ngih brah. Ai ngih brah a. Geh nau tât ta groch, ta tu năn nau. Geh nau tât ta groch, tâm kon lăng bu sơm. Kơl bă jut dak. Tŭp sau. Kơl bă jut tanh. Kơl bă jut đŏng ndơ sông sa. Sa nsum. Ri jêng nơh bu, nau du ai, nau rêh du ai, jêng nau rêh gĭt măt rmei bu êng mâu knŏng he. Dăn ta du kơl ngih năk srôm sram, he nhôt nau rnglăp. He hăn dŭl pe. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, jêng nau rêh gĭt yơk mbah ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nếp sống mới trong Chúa là nếp sống biết thờ phượng Chúa. Yơ, lơi he jêng lŏng nau yơk mbah ma Kôranh Brah. He răk ndrel trong 46. Bar păt. Nau ueh ma Kôranh Brah. Nau ri jêng phung rêh mhe tâm Kôranh Brah nê. Nguay nơh he saơ, nhôt nau Brah Ndu ngơi. Bar, nhôt nau ta rnglăp. Pe, khân păng rêh tâm nau yơk mbah ma Kôranh Brah. Nhôt nau ta rnglăp nê, tŭ blăk kơ đei.